Nasiara Tafraki, baba na kipane tafia Useni buka tu dede. Ye mɛ ka ya sɔ mɔ. Yawa, bena se ka fa dɔn swaa. Gema na re a mɛ hɛn gisɔ hɛn sinam mɛɛra. A dee mɛ miya sa ra wɔ sinam gabu ka ben wuun tɔmbu gabira. Yiruse, a n sinam ben sebi sebi mɛɛra. Mi tee a dee mi n ga girwa. Ka dema mi wunɛ sunɔ ka sãa hini kinyo sãa. Ba na de kɔnɔ na. Gina u man yɛ̃. Wunɛ na kere, n kun mɛ wunɛ u man kere. Banda kɔnɔ na ba dema hoya hoya sua. Yena kin bikia a wãa fa kaso gia ra kaso ko. Ma ra wee nɛ bɛ hɛn sɔɔ sinambu ban sãa sinɛ. Saa ye tee ma, yen biru gia kpa hu ka ye bɛrɛ wɛ̃ ko ka duka. To, gere na kĩ ka na ni, a yɛ̃, na nɛɛ Bible ya wene ya kɔsimɔ ya. To, ye fadi gaa na kĩ n de su kĩ na n de gere. Wɛ wi bɔkuɔ ga nɛ gɔna mbia. Mai mi ka ban kasu. Wunɛ ya ban te kaa kasu ni. A n te yɛ̃. A n ban te yɛ̃. Kpa yɛ̃ mi ban te nɛ wɔ. Yeni ka sa ye bɛsɛn sisi mɛna sa ra ko, mɛna sa ra ko, mɛna sa ra de, mɛna sa ra de. Wuu geni, wuu gen bandu ko di a n de a n ben histoire yɛ̃. A n bɛ ye dun wunɔ su. Gari, a n bɛ ye nun gari. Gari yɛ̃. Sina ten swaa sɔɔ. Sina ten swaa sɔɔ. Wɛn tii tin swaa sɔɔ. Wɛn wuu gen swaa sɔɔ. A n ye yɛ̃ a n kpa, saka ye sɔɔ a kaa yɛ̃. Wura na man kere, wura na ra n kere. I man gafara ko. To, ko ni sa. Wa no. Na tamaa ba, Na tamaa dabira wãa be a n be ben wuun gari bisia, a n be ben bandun swaa bisia, amma win tii tii bisia. Wura wɛn baa u ko nusɔ, wura wɛn debu u ko nusɔ. A win debun baa bisia u ko ko na na man yɛ̃. Mama. Yes, sir. To, a n tii yɛ̃. Ma kaa kpĩ. Ma he kia wuu ge kpara. Wunɛ wãa sunɔ baa kuraa yɛ̃. Gandi ya sa torumɔ mini. Baa kuraa yɛ̃. A kasu ko mi wɛ kaa wɛn wuun gari yɛ̃. Sɔɔ ko la na. Wi wuna ka mɔ ko ma kaso na. Miya mɛ. Ana amma wɛn wuun gari maa ka be sɔ̃. Mi wunɛ gina sunɔ baawure kpuro u kasu ko u win wuun gari gia, u win tiin gari gia, u win bweserun gari gia. Yen biru sinam ga haman ka ya. Na go bisiamɔ ma nɛ, mɔ na n kĩ ka i kura si. I na nɔ bisiamɔ ma nɛ wi be lafiya be wi. Wi yi si. To. Kura tuwa, na mi lafiya wãa hankali ya. De mi. Miya mɛ. Nɛ wɛn sɔ a yiran lafiya. Lafiya di. Wɛn tɔma te de sɔ ayi. Kan ayi di wa. Kan ayi. Mɛ saka u yɛ̃ wi lafiya. U yɛ̃ wi kan ayi di wa. U yɛ̃, u yɛ̃. U yɛ̃, nɛ kawɔ giiwa, nɛ makawa wa, nɛ lafiyaru gii wa. U yɛ̃ yɛ̃. U yɛ̃, u yɛ̃ yɛ̃. U yɛ̃ yɛ̃. Ko. Wa mi gari ya ni. Gebe gebe. Danɔ mɔ. Gebe gebe. Tii ya ni. Yiruse, mi tɔnu wãa, wi ba tɔnɔ. Ba maa wɔn tɔ wa mɔ lɛlɛ Kpaiwa nɛ. Wɛ Kpai ro. Nɛ ba wɔn tɔmaru. Wɛ Kpai, nɛ Kpai kun tɔ ma. Tɔmaru, miya mɛ. Ike mɔ. Be ba tɔnu de gina. Ga hɔn tie. Gari kpa n wee na n sewa. A wɛn baa yĩsiru yɛ̃. Baa wɛn debu yĩsiru yɛ̃. Wɛn debu baa, kpa wɛn yĩsiru yɛ̃, wɛn sikado miya. Baa ku kpĩ a tole. A ka ba de tɔnu wɔkurun saka. Kpa n de yɛ̃. Baa wɔkuru kun te, a nɔɔbu nɔba tia saka kasu a yɛ̃. Yen biru kpa a bisia. Ba na mbɛ tɔmaru, kpa a yɛ̃. A n tɔma te yɛ̃ a n kpa. Ba na mba mbɛ seeru, kpa a yɛ̃. Ma sa kun mɛ kue. Ka yɛrɛ ta hu. A n fa yi do. To, tema. Ana, n wunɛ ko sɔmɔ ya. Domi sa ko ra n ko ya, be ba to. Yes, sir. Tɔnu wãa. Ba wi mɔ̀ Dafia, n kun ma ba wi mɔ̀ Yaru. Ba wi Bija u yɛ̃ ma Jawa u. U wi kaha ye. Yiruse win tɔmaru ba nɛɛ tɔmaru, ba nɛɛ nɛ Kpaiwa. Nɛ Kpai kun tɔmaru mɛ. Kpai kun tɔmaru. Awo. Wɛn yee sɔɔ wɛ Kpaiwa. Ma nùn yira hɔ mi a wãa mi ba gira mɛ. Ma sa yɛ mɛ. Wɛn sɔ a yiran Kpaiwa. Kpa a hegere. Kpa a hegere miya. A hegere a n kpa, saka ye sɔɔ a mi yɛ̃. De a n kpa wɛn fa a yɛ̃ Kpaiwa, wɛn tɔma te ba sɛ kpa ku ka di ko a n ben swaa yɛ̃. Sia sɔɔ. Saka ye sɔɔ sia sɔɔ. Domi ma n kun mɛ, dee mi a man hoi hoi ra n komɔ, sa gbaarun kɔna ya. Dabira wãa, ba n bɛta wia ra, n bɛ bu ko de ban kasu. A mɔ ba man yɛ̃, ba nɛɛ to, ban te a kasu man dia, n wura, n wura banda man kia di. Nɛn debu wɛ wãa nɛ kasa, win baa wãa nɛ kasa, win baa wãa nɛ kasa, nɛn wãa nɛ ka ra diri ye sɔ̃ a na kasu, gaba ba yi. Na yi wa na, domi kɔnɔ mi gunum ma n ka kua ba ko bannu kasu. Na wa sina mi ba be kasa kua mi ba be bikie. Ba be bikia bu nɛɛ to, waran bandu a kasu? Waran gira kasu? Na tamaa mi a jura mi, mi n dia ba gabu, mi n dia ba ko gabu gabu ko. Ba tura mɛ be mi, yira be kun ben mi, mɛ ban ko maa wãa yira sɔɔ.